الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga pagali ku a manga Muslim, babay mama a pakakineg kanu niya ba a suwara. Manginsukuran tanu sa kanu Allahu Ta'ala kanu manga limu a inenggay nin salkitanu, magidsan pan i manaut matiwalu a limu a inenggay nu Allahu Ta'ala salkitanu. Na wajib a benal salkitanu, endu inipaliugat, inisugu salkitanu i kasukur tanu kanu entu ba a limu a inenggay salkitanu. Manga pagali ku siya kanu agama Islam, saguna ba niya a kutika na galinian ku manuman sekanu bagenggay sa tudtulan. Niya ba a tudtulan na mismu su Allahu Ta'ala i limabit lun siya kanu Qur'an nin. Su Allahu Ta'ala i minayag lun salkitanu, linabit nin salkitanu. Niya kadtalu nu Allahu Ta'ala siya kanu dalem u Qur'an. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. واليوم الموعود. وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. النار ذات الوقود. إلى آخر الآية. Pagali ku siya kanu agama Islam, niya ba a tudtulan قصة غلام مع الملك. Tudtulan kanu wata silan kanu datu. Madakel salkitanu i nakakineg kanu niya ba a tudtulan. Ugaid na bilang patadem salkitanu. Kagina da bun bida nin i malibes i kakineg ta kanu manga maya ba a tudtulan, ka di kalu-kalu kakuwan tanu sa pangagi endu kakuwan tanu sa guna siya kanu lekitanu a uyag-uyag, kasela-sela nin na siya kanu pageletan tanu kanu Allahu Ta'ala a namaluy salkitanu. Niya kadtalu nu Allahu Ta'ala siya kanu dalem u Qur'an, فاعتبروا يا أولي الأبصار. Sabap sa entu, niya ba a tudtulan na masla a benal i makuwa tanu lun a guna amayka itagu tanu sa ginawa. Masla a benal i makuwa tanu lun a pangagi amayka itagu tanu sa ginawa. Nalabit kanu nauna a timpu i aden isa a inged. Entu ba a inged na aden lun i datu a dupang atawa ka aden lun i datu a supak kanu Allahu Ta'ala. Entu ba a datu na pagdalem sekanin sa sekanin i kadenan atawa ka dait a simban nu maginged kanu entu ba a dalpa. Kanu entu ba a datu na aden salkanin i sahir, palaamat, atawa ka makamana-mana pakatabang salkanin siya kanu ukit a kapendatu nin endu siya kanu kapegkamal nin endu pegkuwan nin sa manga advice siya kanu langun u sangkad nin. Guna den mauma su timpu a migkatuwa den su entu a sahir, migkatuwa den su entu a palaamat nu entu a datu, na minangay sekanin lu kanu datu. Sa tig nin sa maya, tig nin, datu, na umul ku niya na matuwa aku den. Di den kedtugan na mauget a timpu na matay aku den. Na ya ku kalinian, aden katabunan ku sa sihr ku niya a mabaluy entu ba i makaganti sa laki a matabangan ka atawa ka makatabang salka, endu kakuwan nengka sa advice siya kanu ulian a kapatay ku, tig u entu a palaamat. Na tig u datu, ndan dapang ka benal i bitiala nengka anan. Na entain, tig u datu, i galinian nengka, atawa ka ngin i galinian nengka a manggula? Na tig u entu a palaamat, ya ku, tig nin, galinian, tig nin, datu, a katabunan ku sa sihr ku niya na isa a manga wata a mapiya i kinapagakal nin. Entu ba i kalinian ku a kakuwa sa niya ba a ilmu ku ba niya, a makatabang nengka siya kanu kapatawin nengka kanu leka a kapendatu. Guna den su maitu na namili den su datu atawa ka simugu su datu sa mamili silan kanu manga wata mabaluy a makapangagi sa pidtalu antu a kabagamat atawa ka pidtalu antu a kapedsihr, na apia matay su matuwa antu a sahir, matuwa antu a palaamat, na entu ba i mabaluy antu a makaganti endu makasukuli kanu entu ba a galbekan. Taman sa nakatun silan sa isa a wata. Sa niya pidtalu nu datu kanu entu ba a wata, na iganat saguna na panuntut ka sa ilmu na palaamat anan, ka seka i pembaluyn a ganti na palaamat anan amayka matay sekanin kagina matuwa den. Taman sa maitu den ba i pinggula nu entu a wata, uman gay na bagangayan nin su walay nu entu a palaamat sabap sa panuntut sekanin kanu ilmu antu, ilmu sihr, ilmu na saitan, uman gay na bagangay sekanin kanu walay nu entu a matuwa a pasisihir. Siya kanu isa a gay a kabagangay nin na nakasagad sekanin sa rahib, matuwa a salih, matuwa a mu'min, magilek sa Allahu Ta'ala. Guna den kasagadi nu entu ba a manguda su entu ba a matuwa a pedsimba kanu Allah, na nakambitiala silan kanu entu a manguda. Taman sa nalabit nu entu a manguda i ya nin anan bagangayan na sahir, panuntut sekanin sa ilmu a pidtalu a kabagamat, ilmu na sihr. Guna den su maitu na bagiseg bun den su gay. Na siya kanu kabagiseg u gay na pegkalibes i kabagut u entu ba a wata kanu entu ba a matuwa a magilek sa Allahu Ta'ala. Sabap kanu kalibes u kabagut u entu ba a wata kanu entu ba a matuwa a magilek kanu Allahu Ta'ala na inenggan u entu a matuwa sa manga bitiala, inenggan nin sa manga katigan. Kagina nagaip su entu a manguda, kagina gailay nin su entu a matuwa a salakaw i pedsimban nin, nakaidsa nin kanu entu a matuwa, entain nin i pedsimban nengka ba nan? Ya nadtalu nu entu a matuwa, niya ku, tig nin, pedsimban na su Allahu Ta'ala a namaluy sa laki endu namaluy salka, endu namaluy, tig nin, sa langun na gailay nengka ba niya siya ba sa dunya ba niya. Na tig u manguda, dikena besen na datu anan i namaluy salkitanu endu namaluy sa langun na gailay tanu ba niya? Na niya inisumpat nu entu a matuwa a magilek sa Allahu Ta'ala: Datu anan, tigin, na magidsan kanu bun na binaluy nu Allahu Ta'ala, ya tanu bu kambida na sekanin na datu, ugaid na manusia sekanin a pinamaluy nu Allahu Ta'ala, a di pakagaga atawa ka da gagaga nin, di pakagaga bangimatay endu di pakagaga banguyag, ka su Allahu Ta'ala bu i pakagaga banguyag endu pakagaga bangimatay. Guna nan su maitu na pegkalibes den, nalunsanan i kapegkalibes u kabagangay nu manguda kanu entu a matuwa a mama. Uman sekanin mangay kanu walay nu palaamat na mot sekanin muna kanu entu ba, taman sa ganggula i kalipungetan sekanin nu palaamat sabab sa galet sekanin. Na panudtulen nin kanu matuwa a magilek sa Allahu Ta'ala i pembeten sekanin endu kalingatan sekanin nu entu a sahir amin ka galet sekanin. Na niya pidtalu nu entu a matuwa a magilek kanu Allahu Ta'ala: Na amin, tigin, ka malet ka kanu sabab sa bagot ka, tigin, sia sa laki, na ya ka, tigin, edtalu sa sahir anan na da ka babaya makaliyu sabab sa pamilya. Na amin menem malet ka kanu kauli nengka, ka panarangan kanu pamilya nengka, na ya ka edtalu na da ka babaya makauli sabab sa linik ka nu matuwa entu a palaamat. Pakanggasan datu, duwal pagali ku sia kanu agama Islam, ka maitu ba i panggulan nu entu a wata. Isa a gay, sia kanu kabaguli nu entu a wata, na nasagadan nin i magingeda niya a gabusio, sabab sa aden nakaplen san a uled a masla san sa lalan anan, a sabapan a kapagpalaguy a madakel anan. Sabab kanu entu a manguda na baliakal, na tigin: Saguna na maamad ku den endaw sa i bantang sa duwa timan a niya a bangagian ku, ngintu, niya bantang na palaamat anan atawa ka niya bantang na matuwa a niya a niya nin pedsimban na su Allahu Ta'ala? Niya pinggula nu entu a manguda na kimuwa sekanin sa watu, na binangel nin su entu a uled a, sa tigin: Amin, tigin, ka niya benal i matuwa a niya a niya nin pedsimban su Allahu Ta'ala, na matay i uled a niya. Guna nin pembangela su entu a uled a na minatay. Sabab lu na minatu sia kanu pamusungan nu entu a manguda, sia kanu akal nu entu a manguda, i niya besen benal na kana mama entu a salih, kana matuwa entu a ya nin pedsimban na su Allahu Ta'ala. Guna nan su maitu na panudtul nu entu a manguda kanu mama entu a ya nin pedsimban na su Allahu Ta'ala i maitu ba i nanggula, nakasagad sekanin sa uled a masla a binangel nin, taman sa minatay. Na niya nadtalu nu entu a matuwa a niya nin pedsimban na su Allahu Ta'ala: Saguna, tigin, datu, na mas mabagel pan saguna i paginugut nengka endu tindeg nengka kumin sa laki, tig u entu a matuwa. Na sabab, tig u matuwa, sa naginugut ka kanu Allahu Ta'ala endu tidtu-tidtu den a baginugut ka kanu Allahu Ta'ala, na sigurado den a makatala ka den sa manga masla a bataluwan. Ugaid, tigin, na ya ku bangenin sa leka, na amin ka katawan na datu a niya i seka na ya nengka pedsimban na su Allahu Ta'ala, na bangenin ku sa leka i di aku nengka tamutulu, tig u entu a. Sabab kanu kahanda nu Allahu Ta'ala endu su kapegkagaga nu Allahu Ta'ala, na entu ba a wata na migkategel a benal sekanin sa pidtalu a kabangamut. Kagagaga nin babagilay su di pakailay, su pisek, su di menem pakakineg na amin kagagamutan nin sabab kanu kapegkagaga nu Allahu Ta'ala na pakakineg. Na nadtudtul-tudtul sia kanu inged i su wata antu a bangagi atawa ka pedtarbiyan u palaamat na migkategel a benal sa pidtalu niya a kabangamut. Nakapangkay midsakit su ped kanu gasaligan u datu lu kanu palasyu nin. Guna pedsakit su entu ba a gasaligan u datu sa di sekanin makailay, na inangayan nin su entu a wata, sa linimud nin su langun u kakawasan nin sabab sa interesado sekanin sa makambalingan su mata nin, na ibagenggay nin kanu wata, sa tigin: Amin ka magaga aku nengka mapailay, na imbalingan a inggay ku sa leka i kakawasan ku a niya, tig u entu a gasaligan u datu. Na niya pidtalu nu entu a wata, na tigin: Saki na da gagaga ku endu di aku makagaga mangamut. Na tig u entu a gasaligan u datu: Entain besen i bangamut, atawa ka entain besen i aden gagaga nin endu entain nganin i pakagaga bangamut? Na tig u entu a wata: Niya aden gagaga nin endu niya pakagaga bangamut na su Allahu Ta'ala a Kadenan ku a namaluy sa laki endu namaluy sa leka. Na di ku seka, tigin, matag gamutan, niya tabia na maginugut ka sa da ked isa a pakagaga endu da ked isa a dait a pedsimban, niya tabia na su Allahu Ta'ala. Sabab sa entu na interesado su entu a gasaligan nu datu sa makambalingan su kapegkailay nin, na naginugut sekanin kanu entu a katigan u wata, taman sa limurup sekanin atawa ka naginugut sekanin kanu Allahu Ta'ala. Uliyan u kinapaginugut nin kanu Allahu Ta'ala na ginamutan nu entu a wata, na sabab kanu kapegkagaga nu Allahu Ta'ala na nakambalingan su mata nin sa mana su paganay, mapia i kapegilay nin. Isa a gay na nadsuliman u datu i su gasaligan nin na mapia den i kapegkailay nin endu mapia den i kabangilay nin ka nakambalingan su mata nin. Na tig u datu: Entain nganin i gimamut sa leka? Entain nganin i mategel anan a gimamut sa leka, tig u datu? Ya inisumpat nu entu a mama a pedsaligan nu entu a datu, sa tigin: Ya, tigin, a niya gimamut sa laki atawa ka ya napambalingan, tigin, sa mata ku na su Allahu Ta'ala a Kadenan ku endu Kadenan nengka, a namaluy sa lekitanu sia ba sa dunya ban. Guna makineg u entu a datu na nasakit i ginawa nin. Aden besen, tigin, Kadenan a pedsimban nengka a salakaw sa laki, tig u datu? Na niya inisumpat nu entu a pedsaligan nin, tigin: Aden, tigin, Kadenan. Entu ba, tigin, i tidtu a Kadenan, entu ba i tidtu a dait a simban, su Allahu Ta'ala a namaluy sa laki endu namaluy sa leka endu namaluy pan sa langun a nakalurup atawa ka gailay tanu sia ba sa lusud a dunya ban. Sabab santo na nasakit i ginawa no datu sa sinugo nin so manga sundalo nin. Pakasakitan nilan so nto a gasaligan nin taman sa di nin makatutulo o entain i gimamot salkanin. Nguna den sa maito, sabab kano kapapagkasakit o manga sundalo no datu kano nto a gasaligan o datu na nakatutulo nin i nya gimamot salkanin na so manguda, so wata anto a babangagian atawa ka pedtarbiyan o mama anto a palaamat. Na tig o datu, angay nu, tig'in, i wata nan, tig'in, ka ilengko. Nguna den makauma so wata kano nto a datu a dupang. Na tig o datu, benal, tig'in, a migkategel ka, tig'in, sa pedtalon ya kabagamat. Ano pedtalon ya kabagamat. Na tig o nto a wata, langon a nya, tig'in, na dikena ko, tig'in, inya napangagian san sa mama a matua nan a pasisihir nengka atawa ka palaamat nengka. Ka langon a nya ba na da ko gagaga sia, ugaid na sabab kano kapagkagaga no Allahu Ta'ala, na sia nin bo papedsabapan sa laki. Na tig o datu, nduken, aden besen kadnan ka salakaw sa laki? Na tig o nto a wata, aden, tig'in, kadnan ko, anto ba, tig'in, i tidto a kadnan na so Allahu Ta'ala. A namaloy sa laki endo namaloy sa leka, endo namaloy sa langon a pagkailay tano sia ba sa dunya ba nya. Na tidto den i kinasakit a ginawa no nto a datu. Sa sinugo nin so manga sundalo nin sa pakasakitan so nto a wata taman sa di nin makatutulo entain i namando sa lekanin endo ndaw nakasungo i ilmo ba nan a ibamando nin atawa ka ibangenggat'in sa madakel a nya. Ya maito na kapakaisa-isa endo kasimba sa lekanin Allahu Ta'ala. Sabab kano masakit a gagedam o wata endo natala no wata kano manga sundalo no nto a datu a dupang na nakatutulo nin so matua anto a balasimba kano Allahu Ta'ala. Nguna nin makatutulo na sinugo no manga datu so manga sundalo sa angayan i nto ba a matua. Nguna nilan mauma kano walay nin so nto a matua, na pedtegel nilan sa mbalingan silan sa simban nin so nto a datu. Na sabab sa kano kabagel o paginugot o nto a matua kano Allahu Ta'ala, na minuteng sia kano pamusungan nin i gilek kano Allahu Ta'ala tidto-tidto, na di bon, ka ya nin bon i tegel na tig'in, so Allahu Ta'ala i kadnan ko, endo kadnan nu a namaloy sa lekitano tanan. Sabab santo na inisugo no datu i upaken i ulo no nto a matua sabab sa di bon sekanin abenal mbalingan, endo di nin bon itagak i kasimba kano Allahu Ta'ala, upaken i ulo no nto a matua a magilek sa Allah. Nguna nilan matebi so ulo no nto a matua, na init'ilan lo kano mama anto a gasaligan o datu. Sa tig'in, eka ba, tig'in, i pinakaidan nami, tig'in, sa matua anto a nabunana ilmo na mangudanya, tinebi nami i ulo nin. Na amaingka di ka mbalingan, endo di ka gkapilan sa kadnan nengka ba nan, endo di ako nengka simban, tig o datu, na imatayan ko ba seka endo iiling ko bon seka sa nya ba, na pala sa nya ba a mama. Sabab santo na nakapamula den i gilek kano Allahu Ta'ala sia kano pamusungan o nto a mama. Kano nto a mama a gasaligan o datu kano nauna a timpo. Na di bon den abenal sekanin magatras kano tindeg'in sa tig'in, nya ko, tig'in, kadnan so Allahu Ta'ala. Na inisugo no datu kano manga taw nin i imatayan so nto ba a gasaligan nin, imatayan so nto ba a mama. Sabab sa di galinian o datu i pegkadakel i manga taw a baginugot sa Allahu Ta'ala, endo pedtagak kano agama anto, a ya maito na so kasimba kano nto ba a datu. Na tig'in kano manga sundalo nin, kua nu i manguda nya ka it nu lo sa pulo na palaw ka lu nu ba idsa, ndaw i kauma nu, tig o datu, lo sa pulo na palaw na papangamay nu. Amaingka mbalingan sekanin endo simban ako nin na di nu, tig o datu, bunu, ugaid na amaingka di bon sekanin mbalingan kano agama nin paganay na makin yugo ka ndo papatay, tig o datu. Sabab santo na maito den i pinggula no manga sundalo, kinua nilan so manguda ka init'ilan lo sa puntiok a palaw. Nguna den makauma silan lo kano puntiok a palaw na mindua so manguda. Mindua sekanin kano Allahu Ta'ala sa lepasen sekanin o Allahu Ta'ala kano manga kahanda no nto a manga sundalo a mawag kano nto a manguda. Na ya nanggula no palaw na kimegkel so palaw, a sabapan a kinaulog o manga sundalo, na sabab kano kudrat o Allahu Ta'ala na nalepas endo nakaseb so nto a manguda sa da nanggula nin. Nguna den sa maito na mimbalingan so manguda lo sa datu. Endo mailay no datu na tig'in, ndaw, tig'in, so manga tagapeda nengka endo so manga sundalo a sinugo ko sa imatayan ka lo sa pulo na palaw? Na nya pidtalo no nto a manguda na tig'in, sabab kano kapagkagaga no Allahu Ta'ala na silan i minatay. Linepas ako no Allahu Ta'ala kano kahanda nu anto a kabagimatay nu sa laki sa silan i minatay. Na tig o datu kano manga sundalo nin, kua nu i wata nan atawa ka manguda nan ka it nu lo sa luk a lagat ka idtog nu lo sa luk a lagat amaingka di mbalingan kano agama nin anto paganay. Pakanggaan ta so tudtul, pagali ko sia kano agama Islam, ka init den o manga sundalo so nto a wata lo sa lagat. Na maito bon ba den, mindua bon so wata. Inindua nin kano Allahu Ta'ala i malepas sekanin kano mawag a kahanda no nto a manga taw. Pigkahanda no Allahu Ta'ala i mbagel sa mabagel a sabapan a kinalekeb o nto a bagedan. Ya maito na nto a awang'ilan na so Allahu Ta'ala na iniseb'in endo dinipensan nin endo linepas'in so wata sa pedtalon a kapagkaled sa da nanggula no nto a wata endo da sekanin kakiri, ugaid na langon o sundalo no datu na langon na naled endo minatay. Na mimbalingan paluman so wata lo kano datu. Na tig o datu, nya ka den menem? Na tig o wata, uway, nya ako menem, tig'in. Na tig o datu, ndaw so manga sundalo anto a sinugo ko sa kaimatay sa leka nan? Na tig o wata, linepas ako no Allahu Ta'ala sa kanilan na silan i namatay, silan i naled. Tig o wata kano datu, sabuti ka man, tig'in, datu, apia ngin i nggulan nengka na di ako nengka magaga mimatay. Ka so Allahu Ta'ala man i pakagaga bangimatay, endo so Allahu Ta'ala i pakagaga banguyag. Ugaid, tig o wata, na aden ipamando ko salka na amaingka nggulan nengka ba nya, na lu ako nengka ba matay atawa ka entu ba i sabapan a kapatay ko, amaingka nggalbeken nengka, nggulan nengka i pamando ko ba nya salka. Na sabap kano kapegkalini no datu sa matay nin so wata, na tig'in, ngin i namba? Ngin i nggulan ko asal a matay ko seka? Na tig o wata, nya nengka bo kapatay salaki, na limud ka i madakel a nya a manga taw, ka bitin ako nengka, tig o wata, ulian ay no entu na busug ako nengka. Sa sia kano kabusug nengka salaki na batia ka i bismillahi rabbil ghulam, ka amaingka batian nengka i bismillahi rabbil ghulam, ibpun ko kano ingala no Kadnan o nan a wata, na kalu ba makadsabap i kapatay ko, tig o entu a wata. Da ked, tig'in, nauget a oras na inipatawag'in so langun-langun no taw ka linimud, sabap sa tidto den a pegkalinyan nin a matay so entu a wata. Guna den malimud so madakel a taw, na pigkahanda nin sa binusug'in so wata anto. Guna den malimud so madakel a taw serta na nabitin den mambo so wata, na pembusugen no datu so wata na di kasugat. Na tig o wata, pedtalun ko salka i di ako nengka man matay ya tabia na batian nengka i bismillahi rabbil ghulam. Taman sa di nengka batian i bismillahi rabbil ghulam na di ako masugat a busug a nan, ka so Allahu Ta'ala i bangimatay. Dikena seka, tig o wata, i bangimatay ka so Allah. Untul ka, tig'in, i bismillahi rabbil ghulam sa matanog a suara. Tupan ka busug ako nengka, ka ndaw i kauntul nengka, tig o wata, na sigurado a matay ako, tig o wata. Guna den pembusugen no entu a datu, guna den pembusugen paluman na serta mambo na inilalis'in i bismillahi rabbil ghulam. Na binusug'in so wata, na nasugat so wata, entu den ba i sabapan a kinapatay no entu a wata. Na guna makineg o madakel a taw i inilalis o entu a datu a bismillahi rabbil ghulam, na nasabutan o madakel a taw i nya besen bangimatay na so Kadnan o entu a wata. Na inilalis o sakainged a taw i amanna birabbil ghulam. Saguna, tig o manga taw, na baginugutan nami, endo baginugut kami kano Kadnan o entu ba a wata. Guna makineg o datu i langun o sakainged na naginugut silan kano Allahu Ta'ala, sabap bo kano kinakineg nilan sa bismillahi rabbil ghulam. Sabap bo kano kinakineg nilan anto kano kinalalis o datu, kano kinabusug'in kano wata sa bismillahi rabbil ghulam, na nalunsanan i sakit a ginawa nin endo lido a ginawa nin. Ka da sa akal'in endo da sa ginawa nin i untulen nin entu a kadtigan a sabapan a kanggo Muslim, sabapan a kaludep o sakainged sa pidtalo a Islam, sabapan a katagak nilan kano kadnan nilan anto, atawa ka kano agama nilan anto a di pakatidto. Na sinugo nin so manga sundalo nin sa kemakal silan sa masla a kakal, namba i binedtuan a nan sa ukhdud, kimakal silan sa masla a kakal, entu ka a kakal na binidsulan nilan, pinakaleg nilan, ulian ay no entu na kinua sa pinadsakataw so maginged sa bagidsan nin entu i tagak nilan so kasimba nilan kano Allah, atawa ka bawin nilan so kadtigan nilan anto a naginugut silan kano Allahu Ta'ala, ka mbalingan silan kano agama nilan anto a di pakatidto, atawa ka kano kapedsimba nilan kano datu. Langun pan a naginugut kano Allahu Ta'ala, endo langun pan a da masalin i tindeg'in na ibagulug nilan kano entu ba a kalut a aden lun i apuy a kalut. Kano kabangidtug nilan kano manga taw anto a namaludep, namaginugut kano Allahu Ta'ala. Na aden isa a babay kano entu ba a manga taw i aden lun i madido a wata. Guna nilan den ibagidtug na pendua-dua so akal o entu a matua a babay, sabap sa ganin kapagilailay na so wata nin. Na pigkahanda no Allahu Ta'ala i makadtalo so wata sa tig'in, ina, tig'in, na isbiri fa innaki ala haqq, ina, tig'in, na pakatigkel ka, kagina sabensabenal na pedtindegan nengka nan na bantang. Na ulian o kinadtalo no entu ba a wata, endo kinapadtalo no Allahu Ta'ala kano entu ba a wata, na nalunsanan i kabagel o paginugut o entu a matua a babay, sa tig'in, dili, di ako, tig'in, mbalingan kano agama ko a batil, agama ko a di pakakorek, ka saki, tig'in, na baginugut ako kano Kadnan o entu a wata a minatay. Ya nin maana na so Allahu Ta'ala. Pagali ko sia kano agama Islam. Pangenin tano kano Allahu Ta'ala i entu a tudtulan tano na kakuan tano saguna, kakuan tano sa pangagi a makanggulalan tano sia kano uyag-uyag tano, sia kano pagletan tano kano Allah, sia kano lekitano a pagletan kano Allahu Ta'ala. Ya metu na kadsingumanan so paginugut tano kano Allahu Ta'ala. Sabap sa natawan tano kano entu a tudtulan i dala pakagaga endo dala kigkuan sa bagel ya tabia na lekanin bo Allahu Ta'ala. Kagina ka metu, sia bo taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sangkadian no manga malaikat. Na so manga taw a aden manga mata nian. Atawa ka aden manga tangila nian, lahum adhanun la yasma'una biha. Aden manga tangila nian ugaid na di nian ibakineg sa ndaw i panduan kano agama Islam, amaingka nabukatan nin i panduan kano agama Islam na kapukan nin a benal, atawa ka panegn in bo so ginawa nin, para mapakineg'in entu ba. Ugaid na amaingka supak kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, amaingka opera, telenovela, soap opera, i inin na aden nantu na apia keman, kagabian na di mapuk sekanin, nantu ba a tau, ingati ka i ginawa nengka ka amaingka aden mamba a adat, papalangenu tangila nengka, ya nin bu kalinian makineg nan du inisapal nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na amung ka kanu manga tau, ya temu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala ebpun kanu manga binatang. Ya nin temu su manga binatang ebpun kanu maitu ba a manga tau. Ikatelu, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Aden sa lekanian i pangingilay a manga mata, inenggan nu Allah Ta'ala sekanian sa dua timan a mata, da sadili nin. Inunta ka di nian ipangingilay kanu ndoron san a manga mapia, ya nian pangingilayan na ndoi mawag, ndoi inisapal nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na ubas kanin tangen-tangen. Na kagina ka maitu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulaika kal an'ami bal hum adall. Mana sekanin, tig u Allah Ta'ala, binatang. Atawa ka higit pan sekanian kanu entu ba a binatang. Panun antu? Kena saki i midtalu lun. Masakit inan a bitiala ugaid na kena saki i midtalu lun. Ka su Allah Subhanahu wa Ta'ala mismo, ngintu ka maitu? Ngintu pan ka ya pan temu nu Allah Ta'ala i manga binatang? Atawa ka higit pan kanu binatang. Mana sekanin binatang atawa ka higit pan sa binatang. Kagina su binatang, ikaisa, iniagir u Allah Ta'ala, kagina su binatang i ya nian pagidsan kanu manusia, na su manusia pegkan, su binatang na pegkan. Su manusia na pedtulug, su binatang na pedtulug. Su binatang na baginem, na su manusia baginem. Su manusia na bangaluma, su binatang na bangaluma ugaid na da bu gugudin, kena mia sa kapegkawing a ukit a kapegkakaluma nu manusia, ugaid na ya nian bidayan. Ngintu ka inisumpat nu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bal hum adall. Inunan pan sekanian kanu entu ba a manga binatang antu. Antu ba a manga sapi ba antu. Na kagina su binatang na di nian den, da den salidu na ginawa nian, i kagkuenta lu sa gay a mauli. Da responsibility nian sa mia sa lekitanu, inenggan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa obligation i simban tanu sekanin, Allah Subhanahu wa Ta'ala, amaingka di tanu manggula i entu ba, na panarakan tanu nu Allah, siksan tanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ugaid na su manga binatang, na da sa lekanian i namba. Matag kapatasbih sekanian, na kena obligado sa lekanian i kadsambayang, kena obligado sa lekanian i kadzakat, kena obligado sa lekanian i kaghaji ka inaden sekanian u Allah Subhanahu wa Ta'ala para sa lekitanu manusia, ya mauli santu, na amaingka di ka paginugut sa lekanin, Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mana ka manusia, atawa ka inunan pan, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulaika humul ghafilun. Silan ba antu a manga tau a maitu ba i galebekan nin, aden tangila nian na di nian bu ipakineg sia kanu usiatan kanu agama, sia kanu kamapianan, ka ya nian bu kalinian, nan doi inisapal nu Allah Ta'ala, aden kenalan nian, aden mapia a pusung nian, ugaid na di nian ikenal kanu manga mapia a kasuguan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden manga pangingilay na di nian ipangingilay kanu agama nu Allah Ta'ala, di nian ipangingilay kanu ndorong san a inisugu nu Allah Ta'ala, ka ya nian pangingilay nan doi inisapal nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mana sekanian manga binatang, tig u Allah Ta'ala, atawa ka yun sampan, kagina sekanian antu na manga tau a manga nalugi. Lusud ku sa tian, pagali ku a Muslim, makayaya lu sa hadapan kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, muli ka. Ina nengka na Muslim, ya nengka ina, ama a Muslim. Aden nantu na kadsudian, kapanungkang na manga Muslim sia sa dunya, katig ka naraka i namba kagina entu ba i nadtalu mambu, na entain i di maginugut kanu Allah Ta'ala, entain i kena nin ya agama i agama Islam. Na kasautan sekanin na kapatay u ba, na matay sekanin a kena paginugut kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, naraka i kapawangan nin. Na aden nantu na kadsudian ka i maitu ba a manga tau, kanu timpu a kabaguyag-uyag sa dunya, na kadsudian ka sekanin, katig ka nania a kena Muslim, nania sakabias i agama nin, na da katagan nin lu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid na ya makayaya a tidtu-tidtu na makadsaliu kanu situasyon amaingka mauma den lu kanu hadapan kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kauli nu den kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan tuba tu, nauyag sekanin sa nakaliu sia kanu bitikan nu agama Islam, dikena sekanin Muslim, manga lukes nin kena Muslim, ugaid na amaingka muli den kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala na sekanin i original. Kagina mimbalingan, midtaubat sekanin kanu Allah Ta'ala, inunta ka seka anan a tig a Muslim, kimlem sa Muslim, ama nengka Muslim, ina nengka Muslim, apu-apu nengka na Muslim sekanin, ugaid na amaingka lu ka den kanu hadapan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na klem nengka i seka Muslim na di den aproban nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingati ka, lusud ku sa tian a babay a Muslim, mama a Muslim. Kagina da ipakatau nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i kanu i kabagulin ka saikanin. Inipanutuma nin ba na saika i-maintain ka i pagiging Muslim ka. Ingati ka i namba. Ingati ka i namba, usur ku sa tian, ka amaingka ri ngka ma-accomplish namba, da den a taga na uyag-uyag ka sia sa dungya nia. U sa gai a mauli, bagu payurupen u Allah Subhanahu wa Ta'ala su manga tau a mamakayurup kanu surga nin a Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ipasing saikanin u Allahu Ta'ala su kambetaran nin a surga sa sapek mata. Enten i kasingi nun, mana kilat saikanin a minukit kanu mata nin, na idsan sekanin u Allah Subhanahu wa Ta'ala: Ngin i katanuran ka a mawag a nangguan, mapasang a nata ngka u sa dunya? Ngin i katanuran ka a masakit a nata ngka u sa dunya? Ya madtau nu entuba tau sabap kanu kapia nu entuba minukit kanu mata nin a mana kilat i kangkas nin, kinapasing bu saikanin u Allah Subhanahu wa Ta'ala, sangat i kangkas nin, ya nin madtau: Ya Allah, idsapa ku kanu kapun ka i da katanuran ku a nginganin a mapasang a nanggua ku sa dunya. Da katanuran ku a nginganin a mapasang, maugat, malipedes a nata ku sa dunya. Nantu na ipagilai nu Allah Ta'ala, sangat i kangkas nin, yabi ren guna amaingka murup den sekanin kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanu entuba tau bagu sekanin makayurup sa surga. Na ipenu Allahu Ta'ala saikanin sa mangkas a kapailai i naraka jahannam. Enten i kasingi nun na matai na gilek sekanin. Di nin katawan i ngguan nin. Ya Allah, di aku ngka ampunen? Na panun i manggua ku? Kagina ya nin katig i uba sekanin payurupen nu Allahu Ta'ala kanu naraka. Uged na ulian nu entuba na ipasing saikanin u Allahu Ta'ala su surga a kambetaran nin. Buawan a kambetaran nin. Na tig u Allahu Ta'ala: Ilai ka ba, nan tuba i naraka jahannam bantu a kambetaran ka amaingka ra ka tobat. Tuba i naraka jahannam bantu a baguan ku saika, tig u Allahu Ta'ala, amaingka ra ka mbalingan saaki, amaingka ra ka maaden a tidtu-tidtu a Muslim. Uged saguna, tig u Allahu Ta'ala, "Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Na madtagapera ngka, urup ka sa tagapera ngka i manga ulipen ku anan a tidtu-tidtu na ginugut saaki, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tagapera ngka sekanian, urup ka sa tagapera ngka sekanian, murup kanu surga ku, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakami tubun mambu su manga tau a da makapas, initalipenda nian su kasuguan u Allah Subhanahu wa Ta'ala sia sa dunya. Kinan sekanian na dunya. Nabimban sekanian na dunya kanu uyag-uyag sa dunya. Ya nin katig a ri ren sekanian matai, ya nin katig a ri nian den madsang ba su Allah Ta'ala para mangingidsa sa sekanian kanu pinggabek ka sa dunya. Mawag atau ka mapia, na nalipatanan nin i entuba, na da sa itungan nian na gandud sekanian kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na da nian ma-accomplish su nganin-nganin a sabapan a kinaaren saikanin u Allah Subhanahu wa Ta'ala, su kasimba saikanin. Before sekanian paurupen u Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu naraka jahannam, na ipasing sa kanian u Allah Subhanahu wa Ta'ala sa magan su naraka jahannam, naraka a kapawangan nian, baguhan sekanian. Ya edtaun u Allah Subhanahu wa Ta'ala sakali kapasingi nin sekanian sa entuba manusia bantu. Na di nin nengkagugur i gilek nin sa kanian Allah Subhanahu wa Ta'ala sabap sa ninin. Na idsan sekanin u Allah Ta'ala: Ngin i natanuran nengka a mapia a nata nengka u sa dunya, mapia a nageram ngka u sa dunya? Ya nin mana sa manga kakawasan, ndoran san a inenggai nu Allah Ta'ala a temporary saika, pinasembayan u Allah Ta'ala saika, nabimban ka nin sia sa dunya. Na ngin makasumpat u tuba manusia: Ya Allah, Kadnan ku, idsapa ku saika i da katanuran ku nginganin a mapia a nata ku sa dunya. Kalipatanan nin i langun-langun a natala nin a mapia sia sa dunya. Ngin i mapia i nanam nin. Kanu kinagtatagapeda nin sekanin ki kayumanin, kinapasambi sekanin nu Allahu Ta'ala sa tatamukan. Na langun a entu ba na kalipatanan nin sabap sa kinailay nin bu sa negan kinapasingu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu naraka jahannam a gapawangan nin. Mauli san tu na ipailay den sa lekanin nu Allah Ta'ala i surga, pasingin. Na yadtalu nu Allahu Ta'ala sa lekanin na: Namba i surga nengka upama ka mipipia ka bu. Allahu Akbar. Naginugut ka bu sa laki, tig nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na namba i kapawangan nengka. Na ngin den na sendit a sendit den a da den taman nin a sendit a ginadi den. Sekanin makambalingan sia sa dunya, yadtalu nin kanu Allah Ta'ala: Ya laytani kuntu turaba. Ngin den a kadaan na bagian a mama i tu. Ya Allah, tig nin, ya temu inaden aku nengka den a lupa. Ka endu ku di magedam, endu nin di magedam i siksa sa naraka jahannam ba a entu sabap kanu da nin kapaginugut kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naguyag-uyag ka sia sa dunya. Tantu pan san i kapia na nanam nin i kinapaguyag-uyag nengka. Apia inggay pan sa leka i dunya nia, seka i datu na dunya, leka den i langun na kakawasan sa dunya. Ugaid na magendud ka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amaika da nengka ka-accomplish, da nengka kanggalbek su ngin i sabapan na kinaaden nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa leka, da den katagan nin i tu ba ka kalipatanan nengka langun. Ngin i kapia na dunya nia amaika upama nin ka di nengka simban sekanin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipedtagak nengka bu i nia ba. Apia ngin den i kanu na umul nengka, tanudi ka, ka madakel i manga taw a simagad su uyag-uyag nilan. Sangat i kangapia nin a manga taw, manga nabi. Sangat i manga kakawasan nin a manga taw, ka sekanin i nabantugan san sa Qur'an a pinakamabagel sia sa dunya, ugaid na minendud bun kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuran su nalilinian nu Allah Ta'ala, yuran mambu su na da kalilini nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya nin upaman na si Haman, si Karun, si Fir'aun, la'natullahi alaihim. Na entu ba na da limawan sa lekanilan i kapia na uyag-uyagan sia sa dunya, kinagkakawasa nilan sia sa dunya, mapia i nanam nilan, mapia i nanam a nagedam nilan sia sa dunya, ugaid na guna silan uli kanu Allahu Ta'ala, na da silan kasuati nu Allahu Ta'ala, simupak silan kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya natabuan na kinapatay nilan na di kalilinian silan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tudtul sa tumudtul atawa ka taman den sa taman kabangkit sa dunya, taman sa lu sa gay a mauli na maya entu a taw a pagidsan i related i pangapinggalbek nilan, main nilan si Karun, main nilan si Fir'aun, si Haman, lu sa naraka jahannam a madtagapeda nilan, sabap kanu da nilan kaunut kanu kasuguan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngin i katagan na uyag-uyag sia sa dunya amaika di nengka ma-accomplish su nganin-nganin a mapia, nganin-nganin a inisugu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, a entu ba i kagkapia nengka dunya sampay sa akhirat. Manga lusud ku sa tian, di bu pila-pila i manga taw a apia di tanu man sekanin kaidsan, ugaid na nan den i linabit nu Allah Subhanahu wa Ta'ala: Qaddamtu li hayati, ya laytani qaddamtu li hayati. Ya Allah. Ngin den a kawagan a bagian laki, tig nin. Ya Allah, na aku na ka imbalingan aku nengka den pan. Isunud nengka den pan i kapagwan nengka sa laki sabap sa ngin antu, sia kanu kaped a ayatan. Na fi ma'nal ayat, na endu aku makanggalbek sa kamapianan. Endu sekanin makasujud. Makambalingan sa apia sakakutika bu, sabap kanu sendit nin. Sa makasujud sekanin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa apia makaisa bu, ka na entu pan i makaligtas sa lekanin, entu ba i kasabapan na kalilini sa lekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ugaid na pila ginawa ka da den. Pila ginawa ka napupus su chance. Inenggan ka nu Allah Ta'ala sa malendu a benal i umul, ugaid na da nengka samantalai, da nengka sekanin gamita sia kanu entu i kasabapan na kalilini nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lusud ku sa tian, pagali ku kanu agama Islam. Tantu a mapia den a benal kanu ginawa i kalabit kanu nia ba a bitiala kanu agama Islam, makagkabagel kanu pamusungan nu uman isa. Ugaid na namba a kagkabagel nu pusung nengka ba a nan na temporary bu i namba ka aden antu na makineg nengka i nia ba a usiatan sia kanu agama Islam, patadem sa lekitanu, nagkabagel su pamusungan nengka, ugaid na basi amay maya entu na kalipatanan nengka den. Ya ka tanudi, ya ka di a benal lipatani, kalipatanan nengka pan i nia ba a usiatan, atawa ka endu den san a pinakamas mapia pan a usiatan sia ba, na aden antu na kalipatanan nengka, ugaid ya ka di lipatani na amag amisendaw na baguli ka den kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, idsan nin sa leka i ngin i pinggula nengka. Ya ka di lipatani na namag amisendaw, da kasiguraduan nin, ka da nengka katawi u kanu i kapatay nengka. Da nengka man pidsainan nu pinirma nu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pila ya ragun i umul nengka siya sa dunya. Endu ka pebpatay, ya lupa, ya nengka katanudi na su lupa a ibubu-bubu niran sa leka, na nan den, iya bu kuyug nengka na kapagkayut. Ya nengka katanudi na su papan atawa ka su semento a bagumbalen a screen. Para di ka kakuwan na lupa niya, aden ka managkaliniyan na naka-ready den i namba, atawa ka bagumbalen atawa ka nan den i pedtalun na to be sigurado. Ya katanudi na su maputi a ipebputus sa leka amayngka matay ka den, apiya ngin pan i kapiya na begas nengka siya sa dunya, kakawasanan ka, mimbegkas ka sa bulawan, na amayngka matay ka na ya nengka bu gadtanggit a begkas na sawalu bu. Dala pamili na begkas. Dala choice nengka. Apiya pan madtapik ka i trak ka lu sa lebengan nengka. Na tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ma'na al-hadith, na amayngka isagkil den su tupu nu Adam lu sa lebeng nin na bagunut su telu timan. Ugaid na amayngka muli den su pamilya nu tuba taw a ibelebeng, na embalingan mambu su duwa timan, na ya bu matabun sa lekanin na sawalu. Ikaisa, na su tamuk nin, su kakawasa nin. Ya di embalingan atawa ka ya matabun sa lekanin na su galebek nin. Su pamilya nin endu su kakawasa nin, na tagaken sekaniyan. Si kaluma nengka na apiya ngin den i kamahal nin sa leka, apiya ngin den i kinagkalimuwa nu siya sa dunya, di ka nin matika ndiyaga sa yubus ka nin taman sa taman, taman sa mauget, na lubusan ka nin kanuben ka sabap sa dala den katagan nengka, manusiya. Si wata nengka, su tamuk nengka pibpapenan nengka mana ka da nengka gamita siya kanu jihad. Inidsingit nengka kanu manga taw a paninindeg kanu agama. Inidsingit nengka kanu manga taw a manga miskinan. Na apiya ngin den i kadakel nin na namba na di pedtabun san sa leka. Apiya ya nin pan kadkarani i tabun niyan, ilebeng niyan. Na apiya pan, ya den sigurado na di dapat, ya'lam Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya bu gatabun sa leka, a pedtabang sa leka, atawa ka pebpalusak sa leka na su galebekan nengka, su amal nengka. Man amila salihan falinafsihi. Entain i minggalebek sa mapiya, na di sumala na entu i madtagapeda nin, para bun sa ginawa nin, dikena entain a taw ka para sa ginawa nengka. Entain menem i minggalebek sa mawag na falinafsiha, fa alaiha. Na lekanin bun, lu bun muli sa lekanin, entu bun i magkuwenta sa lekanin. Pangenin tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya den bu, ya katabuwan a kapatay tanu, kauli tanu sa lekanin Allah Ta'ala na penggalebek tanu kanu simba sa lekanin, apiya ngin den i buntal nin. Apiya ngin den i klasi na simba sa lekanin, basta klasi bu na pagsimba sa lekanin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na taliman tanu nin. Di bu pila-pila i manga taw a kena sekaniyan Muslim, guna ludep sekaniyan kanu agama nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya natabuwan a kinapatay niyan na pedsujud sekaniyan, Allahu Akbar. Ya Allah, kuwa kami nengka. Pauli kami nengka, ya Allah, kanu hadapan nengka. Ya nami kaaden na pedsujud kami, ya Allah. Enggalebek kami kanu uduran san a simba sa leka, ya Allah, a kasuwatan nengka. Bangenin nami sa leka, ya Allah. Ipedtagapeda nengka sa lekami su manga taw a manga ulipen nengka a tidtu-tidtu a linilinian nengka. Ka apiya ngin den i kapiya na uyag-uyag nami siya sa dunya na amayngka di kami bun makaludep, di kami makatagapeda sa entuba. Makakuyug kanu entuba a manga taw na dala katagan na uyag-uyag nami, ya Allah. Ya Allah, tutulu kami nengka kanu agama nengka. Ya Allah, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين لكل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.